Esta es una antigua oración en náhuatl del siglo XVII para el dolor del bajo oído y la quijada, la cual fue obtenida mediante la tortura de nuestros sagrados hermanos macehuales por parte de Hernando Ruiz de Alarcón, sacerdote católico, que nació en Taxco durante la segunda mitad del siglo XVI. Tla xihualhuian, nohmatca nehuatl, nitlamacazqui, ninahualtecuhtli. Onechhualtitlanqui nohueltiuh, Citlalcueye, nicualhuicac in tlacatl, o in tlamacazqui yayauhqui, ihuan in tlamacazqui chicnauh tlatetzotzontli. Ah, ya onicualhuicac in tlacatl, in tlamacazqui xoxouhqui cohuacihuiztli. Ac tlacatl, ac mahuiztli? Ye onihualla, nicpopoloco. Nictlatico, nitlamacazqui, ninahualtecuhtli.